بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. غريب يا مظلوم كربلاء، ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد منا لزيارتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. برادرەیل عەزیزەیل، تەمەشاکەرەیل قەنات ئشراق، یەک جار تر هاتینە وەلدانا و لە مانگ محەڕەم تا بەعس ثەورەی ئیمام حوسێن بکەیمن علیە السلام، و بەعس کەمی بەعس فەضائل ئەهل البەیت بکەین. ڕاسی فەضائل ئەهل البەیت حەسر نیەکریەد، کە قورئان کەریمە و سونەت رسول الله فرە بەعس فەضائلیان کردیە. دائما گشت ئومەتیگ، ئەگە ئومەت محمدە صلی الله علیه و آله وسلم و ئومەتیگ تر، یەک چتێلی توان، شتە پیان ڕەمزیە، ڕەمز، ڕموز، مثلا ڕموز وەک مقدسات. سایەگ غێر واحد مقدسات نێسی و ئەرا خوەی چێد، وەک یەک جەماعەتیگ وشت حسبنا کتاب الله و درویش کەد، کتاب الله ڕینیەکەد، قیڕنت لا رسول الله، وەخت وەفات رسول الله وشت حسبنا کتاب الله. ئەگە یەک جەماعەتی ئێمە نەجەدین، ئێمە قسە لایانە نەیرم. ئیمە یەک ڕموزی توان. خودا لە قورئانیش دەیە ڕموزەیل. مثلا قورئان کەریم ئیشد: وجعلنا البيت مثابة للناس. ئینجا ئیشد: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. أي بيت؟ بيت الله سبحانه وتعالى. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس. قصدی چەس خودا وەختی ئیشد جعلنا البيت مثابة للناس؟ ئیشد ئەی ماڵ خودا وەک ڕەمزە، ڕەمزیەس. و ئەی ئیسلامیلە گشتی تیان، لە جاهلیە بیە و ئیسەیش لە جاهلیە. ئیشت لە جاهلیە عاڵەم چیان لە دەور کەعبە گڕ خواردیان، تەواف، و هەر کە مەشاکل داشت لە دیات و قەتل و مەشاکل، ئیشت لە لای کەعبە قسە نەکردیان، گڕ خواردیان لە دەور کەعبەوە. وەک چیشت مقدسیگە، ڕەمزیگە لە لایان. ئەرا شت ئێمە دێسە جێ و ئەرایان لە سونەن ئیبراهیم. خودا سبحانه وتعالى وتیە: جعلنا البيت مثابة للناس. رب اجعل هذا البلد آمنا. لەبان لسان و زوان ئیبراهیمەو. ئەی وەک ڕەمزیەس، ڕەمزە. خودا سبحانه وتعالى خو لا يضمه بيت، نیەچنە ناو ماڵ. بەس وەک ڕەمزیگە ئەرا عاڵەم. مثابة للناس. ئەرا عاڵەم، ئەرا خودا نیە. ڕاس خودا تەنسیبی کەد ئەرا خوەی، ئیشە بیت الله. ئیسا بیت الله یعنی خودا چنە ناو ماڵ؟ نە، ئەبەد. فرە چشتەس، مثلا شهر و مانگ ڕەمەزان شهر الله. وەرا ئەو مانگان شهر الله نیەن. وتلك أيام الله، گشتین خودا سبحانه وتعالى. ئەیش نەبی یەک ڕەمزیە. ئەرا ئەی ڕەمزیە ئەرا چە خاسە ڕەمز و مقدسات؟ حتی بەیانی وەختە عاڵەمەگە اختلاف کەن، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. ئەی وەک ڕەمزە ئەرا ئەی عاڵەمە. كذلك لە ئەو ڕەمزیە کە خودا سبحانه وتعالى دانایەسەی ئەرا عاڵەم، ئەهل البەیتە. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. ئەهل البەیت، فرە کەس سوال لەبانیان کرد و رسول الله نیشان عاڵەمەگە دا، تا نە یەکی باد بیشت ئەزواجیە، ئەصحابیە، ئەوەسە، نە. حەسریان کرد لە ژیر کساء الیمانی. حەسریان کرد. کساء، وەک قماشیگە کساء. داری بان سەریان، وت ئەیانە ئەهل بەیت بان. غێر ئەیانە نیە. ئوم سەلەمە ئیشت بامە ناو وەگەلدان، ئیشت نە، إنك على خير. ئەما بایدە ناو کساء نیە. ئەراد نیەکریەت. حەسریان کردیە، حەسریان کردیە. وأخذ وأومأ بيده إلى السماء، دەسی هەڵگرت، وأخذ بطرفي الكساء. حەسریان کردین لە سێکی تر بادە ناوەگەلیانەوە. و سوال لە لی کردن، رسول الله من هم اهل بیته؟ قال هم علی و فاطمه و ولدیهما. غێر ئەیانە نییە. لە فرە مناسبات وەتیەسەی ئەرا توات رەمزیە بێدە پیان. دو آخر وەختەیش رسول الله خۆی زانیش دووشەکەن، ادعی فاجیب. ما من نبی الا وعاش نصف ما عاش النبی الذی قبله. من عمرم دریژ نییە، نەیمینم وەگەلدان. تبلیغ قرآن کردم، تبلیغ سنن کردم. چشتی گەڕادان ئیلمە جیەو تا اختلاف نەکەین. نەچینە سقیفەت بنی ساعدە، بقیڕنینە بان یەکتری، منا امیر، انصار و مهاجرین، و منکم امیر، ئێجا یانە بشن نحن الامراء و انتم الوزراء، ئێجا یەکی بقیڕنەدن، بشت سیفان لا یجتمعان فی غمد واحد، ئێ چەس. احداث سقیفەت بنی ساعدە رات بحث کەم، دوای وفات رسول الله مباشرة. نیەتوام لەوە برەسینە یە مرحلە یەکیگیش باد بیشت حسبنا کتاب الله، نە. من ئەرادان لیسمەسە جیەو. انی تارکم فیکم الثقلین. ثقلین کیە؟ کتاب الله و عترتی اهل بیتی. مصدر ای حدیثە. ئایا حتی توان تحریف ای بکن بنی امیه ومن سار على منهجهم. لە جای تارکم فیکم الثقلین کتاب الله، اهل بیت لە ئاوردن کردنە و سنتی و نظام. کیف خۆیە. المهم، مصدر عترتی اهل بیتی، صحیح مسلم وتیەسەی، مستدرک الحاکم، ئەرا مصادرەگانیشمە حەدیث خەتەریگە، حەدیث اعتیادیگ نییە. وەختە یە ثابت بود لە لا دین، یەکی لە خودەو لە یەکی تر دینت بوینن. تیای دینت لە قرآن بەید و اهل البیت. صحیح مسلم وتیەسەی، مستدرک الحاکم وتیەسەی، مسند بن حنبل وتیەسەی. دی مجمع الزوائد وتیەسەی، موطأ مالک وتیەسەی، و هكذا مصادر فرەیگ، مصنف ابن شیبه، یەکی لە کتابە قەدیمەگانە، مجموعەی دریژی دەور 100 مصدر لە مصادر ئیسلامیەگان، گشتی وتنە ای حدیثە صحە و لفظەی عترتی اهل بیت هاتیە و لفظەی تر نەهاتیە، تحریفی نەکەن رجاء. فدونید خدای سبحانه و تعالی، توا رسول الله چتی بیلدە جیەو حتی امتی متفرق نەوەن، هەر کەرا خۆی بقیڕنەد و بیشت. قرآن، تێ قرآن گریدن و عترتی اهل بیتی. ئەرا ئەگەر توای حکم شەرعی، ئەگەر توای بزانیدن اخبار الامم، نحن نقص عليك من انبائهم، اخبار ئەو ئومەمەگان تر تیای لە قرآن بەیدەی. توای مصادر تشریع بزانید، حلال و حرام و قەضیەی جهاد و غێری تیاید لە اهل بیت بەیدەی، نیە چی لە خۆدەو دەربکەیدن. تا وەختە تیاید ئەی لێوا دینت ساغە و سەلیمە، ئەگە هاتید قورئان گردید و اهل البیت. نە والله، ئەگەر لە خۆدەو یەک جا وتید حسبنا کتاب الله، یەک جا وتید سنت بنی ئومەیە و معاویە و یەزید، انحراف کەید. حەقیقەتەن ئەیە ثابتە. فە ئیمە لەیلا تا یەک نوقطەیگ بنەیمەن، نوقطە راس سەتر چوو بیشینن، یەک حەجەر زاویەی قبل ما بچینەرا وساننیگ، توام بشمە پید تەرە اهل البیت مقدسن، چوین، لە کورا و نسی قداسەگەی؟ ئەوە لە قرآن، قرآن کریم، انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت، تەرە کارەگا لە قرآن خاص. و انجا لە قسەی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم، لەی دو منهجە، قرآن و قسەی رسول الله، اهل البیت قداسە بردنە. ئەگەر غێر ئەیە ری بکەیمن، نە والله، تضل بكم السبل، هەر کەرا خوەی دەرکات. چنا یە وسانی وتیەینەو ان شاء الله تا تەکمیلەی بحثەگەمان بکەیمن. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. بحثمان لەو نقطە بی وتین، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چتەلیگەس رەمزیەس، و امت محمد سبحان الله اختلاف نەکردن. مثلا کعبە رەمزە، آمنت بالله گشتی وە رەمز حساوی کردنە. قرآن رەمزیە دیرت، ولله الحمد گشتی وە رەمز حساو کردنە. هاتین را اهل البیت، اهل البیت راسی توایت، أمة اختلفوا على اهل البيت. ئیسە یەک جا، مثلا، ئختلاف کەمە بان چشتیگ، نیەوم وەپی. نیەوم وەپی ئختلاف کردم. ئی بەس نەبان بکوشمەیان. سە دوینید ئیمام حوسین علیە السلام، ئیمە محەڕەم و ئەجوا محەڕەم بەحس کەین. ئیمام حوسین کوشیا، شەهید بیە. نە بەس شەهید بیە، طفل رەضیع ئەرا تێرێدە ئیمام حوسین، تواد نیشان عاڵم بیەت. طفل رەضیع کوشن و قیڕنن لە کەربەلا: «اقتلوا أهل هذا البيت، لا تبقوا لهم باقية.» بزان چەنی حقد لەبان اهل البیت دیرن. إذن، فلله حس کەیمن بأنه ئسلامی کەس مزیف ضد أهل البيت و ئسلامی تر هەسن کە ئسلام أهل البيتە. ئختلاف کردنە بان أهل البيت. ئەرا ئختلاف کردنە بان أهل البيت؟ لأنه أهل البيت ئەگە بمەندیان مصدر تشريع و حکم بین. ئەیانە نە تشريعی لە أهل البيت، ولا حکم قبول کەن و أهل البيت. توان خوەیان لە حکم بوون. مثلا، دوینید ئەهل بەنی ئومەیە تواد خوەی حکم بکەت. قبول نیەکەن یەکی تر حکم بکەدن. و دەرکردن ئەحادیث مزیفە، وتن حاکم «السلطان ظل الله في الأرض»، ئەگەر شماڵد ڕمانیە، ئەگە وە قەمچی داسە ناو شانن، گەرە قبول بکەی وە پیارا، لأنه خودا نایەسەی. خاس. و ئیمام حوسین عليه السلام لە خطبەگانی ترە تەکید کەدە بان ئەی موضوعە. چە ئیشت؟ ئیشت: «نحن أهل بيت النبوة، بنا فتح الله وبنا يختم.» چە «بنا فتح الله وبنا يختم»؟ «نحن أهل بيت النبوة» یعنی ئیمەیمن. «إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.» ترە ئیمەین، غێر ئیمە نیە، خەدعدان نەکەن، معاویە بیشت لە شام ترە ئیمەیمن، والعياذ بالله. غێر ئیمە نیە. ئەی یەک. «بنا فتح الله وبنا يختم» یعنی چە؟ یعنی گشت چشتی وە ئیمە قبول کریەدن، وە ئیمە ئسلام دەس کریەسە پی، وە ئیمەش ختم کریەدن. سەبەو قبول بکەیت، قبول نەکەیت، حەز بکەیت، حەز نەکەیت، تەرە نماز قبول نیە تا ذکر محمد و آل محمد نەخەیدەتی، تا صلاة على محمد و آل محمد نەخەیدەتی. نە، ئیمام شافعی را ئیشت: «يا آل بيت رسول الله، حبكم فرض من الله في القرآن أنزله، كفاكم من عظيم الفخر» أو «كفاكم من عظيم الشأن أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له.» نمازی قبول نیە. فمرتبطن و نماز و عبادة أهل البيت. فتو ئەگەر تواید نمازت قبول بوود، عبادتت قبول بوود، گەرەکە وە أهل البيت قبول بکریەت، گەرەکە أهل البيت بناسید. وەخت أهل البيت ناسید، گەرەکە لعن أعدائیان بکەیت. أعدائیان ظلم لەلیان کردن. شاعرەگە ئیشت: «مشردون نفوا عن عقر ديارهم كأنهم جنوا ما ليس يغتفر.» یەک شکلی وەلیان تعامل کردن. ئیمام زین عابدین زانین چە ئیشت؟ ئیشت: «يا أمة محمد، لو لم يوص بنا جدنا رسول الله»، ئەگە وەسیەت نەکردات، «ما كنتم بنا فاعلين؟» یعنی، لە یە گەنتر وپمان کردیان؟ ئەگە رسول الله وەسیەت نەکردات، دی چە کردیان؟ لە یە گەنتر وپمان کردین؟ لە یە گەنتر هەس وە ئەهل بەیتیک بکریەت، ئەهل بەیت نەبییک؟ تیەیت سەر ئیمام حوسێن بڕیت و خەیدەی بان رمح و دنیا وەپی گەردەیت. و سەبایا لە وەردەم مناڵەگانی، مناڵەگانی خەیدە ڕی سەبایا، و زەینەب سلام الله عليها و سیاط و قەمچی لە بان سەریان. ئەیە وەل کیەو کردنەسە؟ یەهود کردێسەی؟ یەهود کە خودا سبحانه وتعالى لە قورئان لەعنیان کردێ، بەنی ئیسرائیل، لأنهم قتلوا الأنبياء بغير حق، خودا ئیشت، هەی کارە کردنەسن؟ ئەبەد. ئەنبیا کوشتنە وڵیان کردنە. قتلوا الأنبياء، بەس نە لێوا. دوینی ئیمام حوسێن عليه السلام فرە جوانب ها ناو ثەورەگەی. لە یەی لا تەکید کەدە بانیشی «نحن أهل بيت النبوة وموضع الرسالة»، تەرە لەیش بەعس یەهود کەد. ئیشت نەترسن تەرە من بکوشیم. «اليهود كانوا في كل يوم يقتلون 70 من أنبيائهم ويفتحون الأسواق ويبايعون ويشترون.» 70 نەبی کوشتیان، رووژ بی 70 نەبی کوشتیان و بەیع و شرا لایان ماشی بی. ئەیە سونەت یەهودە، اغتیال و قتل و تشرید. ئەیە کار یەهودە را ئیواتێ، بەنی ئومەیە و یەهود و نەسارا تەرە گشتیان چەن؟ تەرە گشتیان متحالفن، الكفر ملة واحدة. تەسەور نەکەن، دەلیل فرەس، من بام بەعس بکەم کابرا تیەت، والعياذ بالله شدید. الله أكبر، خۆی تەقندە بان ئیسلامەگان. الله أكبر، خۆی تەقندە بان جەماعەتی لە باوکە بڕیکەن. بیش الله أكبر، خۆت بتەقن لە ئیسرائیل. بزانی لە نەد، نێل نەدەرا، لأنه خۆیان تەسیست کردنە. وەختە خۆی تەسیست کردنە، نیەچی لە گیان مؤسسدا. فدائما ئینسان مؤمن گەرەکە وعی بیاشتت، خصوصا ئەوانەی کە ئەتباع ئەهل البەیتن. بزان ئیمام حوسێن را بەعس یەهود کردیە، ئەرا ئشارەت رایان کردیە، زانسیە ئەیانە ملعونن، والعياذ بالله. دوای ئەیانە تێن یەهود وەختە تێن دەسائس نەنە ناو ئیسلام، «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.» ئەرا یەهود قینیان لە ئیسلام تێسە؟ بەڵا «والذين أشركوا» قڕەیشن، قڕەیش قینیان هات یەعنی مشرکن. یەهود تو ئەرا؟ ئیشێد لأنه ئەنبیایان وت نەبی ژەپیان، ئاخر نەبی ئاخر زەمان مەندیە توات لە خوەیان بوود، لە بەنی ئیسرائیل بوود. وەخت دیونن لە عەڕەبیە، لە جەزیرە عەڕەبیە، لە تۆهامە قەبولی نیەکەن. ئەرا ئەوە قەبول وە محمد صلى الله عليه وآله وسلم نیەکەن، لأنه رسول الله لە خوەیان نیە. فدیونید دائما دەسائس و مؤامرات و نفاق کردن تا وەختە «وأرسلنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد» کە ئیمام عەلی، رسول الله لە ئەوەڵ دەفعە هاتن، ئیمام عەلی عليه السلام لە خەیبەر، قەلع باب خەیبەر، لە خوەیەو ئەی قاپی وەختە قاپیەگە بەسانن، سەوت سبحان الله تشبیه هەسمان، سە تشبیه رات کەیمن. وەختە قاپیەگە بەسانن، قاپی خەیبەرەگە بەسانن، ناخیان و خەڵاس دی ئیمام نیش دەناو، رسول الله نایە دەناو. ئیمام عەلی چە کرد؟ قاپی خەیبەرەگە رایان قەلع کرد. ئیسەیش دوینید چە کردنەس لەبان ئیسرائیل؟ مقلاع داوود، نە؟ ناویان نیزانم. مضاد ئەرا ان کردنە، صواریخ. مقلاع داوود و خەت نیزانم چە و هەیە چەس، هەیە نیلت یەکی تعدا لە ئیسرائیل بکەت. بەس وەختە خودا سبحانه وتعالی چە ئیشن، تنصروا الله ينصركم. وەختە ئایەتوڵڵا خامنەئی ساروخەگە وەشنەشت، بسم الله الرحمن الرحيم، وما النصر إلا من عند العزيز الجبار العزيز الحكيم، وما النصر إلا من عند الله. والله ساروخەگە چی دا لە ئەو شوونەیلە تواستنەی حەقیقەتەن، یعنی ڕاسی تا رەسینە مەرحەلەی تەوەسل، چو ئەمریکا بچڕ، ئەمریکاش نەبی من دول العظمى، بەو بێ لە ئیران، بەو تا یەک هەنی بکەیمن، یەک طریقەی تا حربەگە بوسنینەو. مەلعونن، لەو روژەو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خد ناسیەیان دەسائس دیرن، محاکات ئەی دەسائسە کەن، و ئیمام عەلی قالع باب خەیبەر تەدە لەو روژەو حقد لەبان ئەهل بەیت دیرن، حقد لەبان رسول الله دیرن، و حقد لەبان ئەتباع ئەهل بەیت دیرن حەقیقەتەن. فە ئەو شەخصە، ئەو ئنسانە ئەگەر خەت ئەهل بەیت دیرێت، خەت ئیمام حوسێن دیرێت، سبحان الله، کەفدە مواجهە وەل یەهودەو مەجالی نیە. ئمڕوو نە، مەسەلەن مثال خۆمانیشن، ئمڕوو نە بەیانی، بەیانی نە 100 ساڵ تر کەفیدە مواجهە وەل جبهة الباطل. جبهة الباطل عالمیاً هەر لە زەمان قەدیمەو متمثل بیە وە یەهود. ئەگە خۆیان نەوینە، خۆیان لە ناوی بینە، والعیاذ بالله. فە دوینیدن ئیمام حوسێن علیه السلام یەکی لە منجزات ثورەگەی چەسن؟ ئەوەلەن ئەدنەو خەت باطل نیشان دایەس عالم، وتیە ترە ئیمە مستهدفین، ئیمە عدل القرآنین، ئیمە والقرآن و شریکیمن، ئیمە وەختە بەحث صاحب زمان، ترا ئەی حدیث اثبات وجود صاحب زمان کە ترا تکملە دیرە، زەمانی رسین تکملە بکەن، تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي وقد نبأني اللطيف الخبير، أو نبأني اللطيف الخبير أنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. یعنی افتراق نیەکەن لە دنیا تا روژ قیامەت. فە تو دائما دوینیت ئەرا اثبات وجود ئیمام ثانی عشر کەن، ئیمام الحجة عجل الله تعالى فرجه الشريف، اثباتی وەی حدیثە کەن، رسول الله لا يفترقا. فە ئیمە وەختە بەحث صاحب الزمان کەین، سلام صاحب زمان دەیمن، ئیشین السلام عليك يا صاحب الزمان ويا شريك القرآن. گەرەک قرآن شریک بیاشتود نظیر. قرآن معصومە، رسول الله معصومی ناسە وەلی، و رز معصومە وەلیەو نایە کی اهل بیتە. و مینت تا روژ قیامە، حتى يردا علي الحوض. یەکی لە معصومەگان، اصحاب الكساء، سید الشهداء، ابی عبد الله الحسین علیه السلام، بەنی ئومەیە وە گشت شکڵی تواسن تەصفیەی بکەن. نە بەس تەصفیەی خۆی بکەن، تەصفیەی ئەولادیش بکەن، تا ئی خەتە نەمینت. اقتلوا أهل هذا البيت، لا تبقوا لهم باقية. گشت چشتی سەلت کردن، گشت طریقەی، طریقەی تینگیان کردن، ورسیگیان کردن، محاصرەیان کردن، منعیان کردن لە گشت چشتیگ، بەس بکشنەیان، تعتیم اعلامی خستنە بانی، هاتن روژ عاشورا تواسن لە فکر عالم بوەنەی، بەس چەس، ولله الحجة البالغة. ئیمام حوسێن مەند، دەنگ ئیمام حوسێن، سەوت ئیمام حوسێن بەرزە، سەوت ئیمام حوسێن رەسدە گشت ماڵی، بەس گشت ماڵی وەختە رەسدە پی، گەرەکە وە قیمەتی بزانت. والله بەشەر هەست ئیمام حوسێن ناسد و اهل بیت ناسد، گوش نیەدەت. ئیشت حەقم چەس، تلك أمة خلت. تلك أمة خلت چەس؟ یە وە کی وەتیەسەی؟ وە ئومەت محمد وەتیەسەی، تا وە ئومەمیگ تر وەتیەسەی. تو ئایدە ئومەت محمد و ابن رسول الله، ریحان رسول الله، کوشیاس لەی مانگە، و رسول الله رای گیرستیە، و مقتلی وە طریقەی بشع بیە. نایدن کەمی بگیرید کە ئیمام صادق سلام الله علیه ئیشد، من بكى على الحسين، من أذرف على الحسين دمعة مقدار جناح بعوضة ختم الله له ما تقدم من ذنبه. یعنی، ئیشت دموع ئەرا بان ئیمام حوسێن تطفي لهيب النار. أسأل الله سبحانه وتعالى بحق الحسين وجد الحسين وأبو الحسين وأم الحسين إن شاء الله گشتمان وأخ الحسين إمام الحسن عليه السلام، گشتمان إن شاء الله خودا حشرمان بکەد وەل حسین، أبا عبد الله الحسين. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.